Noa'ia 'e mạuri se te' ne 'os ut tūtū 'atakoa ne nā 'omus ava la a'fạim se av he te'is, noa'ia 'e mạuri. Gagaj 'Ạitu la hanis ma alalum'ạk 'ạmisa mạur tūtū. Airọt'ạk ne 'ạus noh leleị, ne'ne'. 'Otou asa Fekau Petueli Tivau Inoke, gou noh 'e Ronroni, United Kingdom. Mumuạ la 'is la ut se mua, 'os garue 'e lag ne av te'is fäeag leleị ma gou la hatạf ut ne 'os resön ta ne täe 'e puk 'on Paula se Roma, väe 8, ut 1 ta se ut 17 ta. Te'is Puk Ha' ta 'eag tape'ma: Ma te'is, ne noh 'e Karisto Jisu, ta kal puriạ ra iris la pō tög ne 'oris ag raksa'a. Ut 2 ta, pō 'e foho 'on 'At ne mạuri 'e Jisu Karisto sại'ạk vạhia 'it 'e noh ne foho 'e ag raksa'a ma ala. Ut 3 ta, ne tēet ne foho kat pō 'e ra la rē, ia 'e 'af'af hün se foro, 'Ạitu rē ia, fekạu'ạkim 'on Le' pạu ta 'e 'on 'atakoag ne foro 'e ag raksa'a, ne ia puriạ se ag raksa'a ne nōnō 'e foro. Ut 4 ta, la puer nonoj ne foho la a'sok se 'isa, ia ne la'la' makikia 'e sal ne 'ata, 'eagke 'e sal ne foro. Ut 5 ta, ko ena iris ne la'la' 'e sal ne foro, iris a'häe ma se tē ne foro, ka iris ne la'la' 'e sal fak'ata se 'ata, 'e tē ne 'ata. Ut 6 ta, ne a'häe ne foro ala, ka a'häe ne 'ata mạuri ma huạg fürmaria. Ut 7 ta, ko a'häe ne foro hạiofiag ma 'Ạitu, hạifiriag ma 'Ạitu, pō ia kat noh a'fại ra se foh 'on 'Ạitu, ma kat pō ra la rē taporiag. Ia ut 7 ta ia ut 'es'ao pạut se 'isa 'os resön ta: Ka a'häe ne foro hạifiriag ma 'Ạitu, pō ia kat noh a'fại ra se foh 'on 'Ạitu, ma kat pō ra la rē taporiag. Ut 8 ta 'eag tape': Ma iris ne noh 'e foro kat pō ra la leleị 'e muạ 'on 'Ạitu. Ka ne 'ạus ne noh kat 'e foro, 'ạus noh ma 'e 'ata, kepoi ka 'At 'on 'Ạitu noh aier 'e 'omus laloga. Ka kepoi ka ta le' ne 'At 'on Karisto kat pua ra 'e ia, le' ta 'eagke 'on'on. Ut 10 ta, ma kepoi ka Karisto noh 'e 'ạusa, ma 'ạus foro atia 'e rēko ag raksa'a, ka 'omus 'ata täe mạuri 'e rēko ag nonojo. Ut 11 ta, ka kepoi ka 'At 'on ia ne rē fū'ạk se ia Jisu 'e ala noh 'e 'omus laloga, ma ia ne fū'ạk se Karisto Jisu 'e ala täla mạur tape'ma 'e 'omus foro ala 'e 'on 'Ata ne tok 'e 'ạus. Ut 12 ta 'eag tape': Ma tei ko sạsig, ia ma 'os tinạu, 'is ma 'os tinạu, 'eagke 'e foro, la 'is la tạupir se sal ne foro, ka 'is la tạupir se sal ne foro, la 'is la tạupir se sal ne foro. Ut 13 'eag tape', ne kepoi ka 'ạus tạupir se ne foro, ne 'ạus kop la al, ka kepoi ka 'e 'Ata 'ạus la rē la ala te' ag ne foro, ma 'ạus täla mạur. Ut 14 ta, ko ena te' ne iris ne 'At 'on 'Ạitu tokia, iris lelea' 'on 'Ạitu. Ut 15 ta, ka 'eagke 'ạus tär hoi'ạk se 'e 'at ne tē mumuet la 'au la fea, 'ạus tär se ia 'at ne le'et ne hat ia la ia la aier 'ata, ne 'is he'ạkia, Apa Father, o Apa Ö'fā. Ut 16 ta 'eag tape', ena 'At Ha'a ia witnessing, witnesseag ma 'os 'ata ne ia lelea' 'on 'Ạitu. Ut 17 ta, ma kepoi ka 'is lelea' 'es ne nā ia 'is lelea' a'mou tē tape'i, ia a'mou 'Ạitu ka la mou te 'ag'esea ma Karisto, kepoi ka le' ta aier 'os tär puạg 'esea mara, la 'is la kolor'ạkia 'esea mara tape'ma. Ut 17 ta. Te'is ko sạsig, ut ne puk te'is ne hat vạhia ia 'es'ao pạu se 'os mạuri 'e laloag ne av te'is, 'e rēko 'os mạur ne 'os hạikạinagag se 'Ạitu. Ma te'is 'otou resön ta ne gou la hatạf se 'ạusa, 'Os Tinạu ne Mạuri. Te'is ko sạsig, 'os tinạu ne mạuri ia 'es'ao pạu la 'is la 'inea 'e av te'isi. Fak ma ne gou tikoim 'e ut 12 ta se ut 13 ta, gou la hat hoi'ạkiạf se 'ạusa: Ma tei ko sạsig, 'is ma 'os tinạu, 'eagke 'e foro la 'is la tạupir se sal ne foro, ka la 'is la tạupir se sal ne 'ata. Ne kepoi ka 'aus tạupir se sal ne foro ma 'aus kop la al, 'aus la al. Ka kepoi ka 'aus tạupir se 'ata ma 'aus täe, 'at ta täe la a'mạuria 'aus. Ma te'is 'on fuạg heta ne gou nā resön te'is, la resön 'es'aot se 'os fupfup fak'ata 'e Karisto, 'os fupfup fak hạikạinagagat ma 'Ạitu. Ia tē 'es'aot ka tē pumuet la 'is la 'inea ia 'on pumuet se 'isa, ne tes ta 'is la aoaoa, ne tes ta 'is la sapoa, ne tes ta 'is la tautạupir sin. Ko mạür rua 'e laloag ne terạnit 'e 'i ne puk ha' ta 'ea ma vȧh se 'isa: mạür ne foro ma mạür ne 'ata. Ma kepoi ka 'is la tạupiria mạür ne foro ma 'is la al, ka 'is la tạupiria mạür ne 'ata ma 'is täe la pōa mạurit ne 'at ta la rē a'sokoa garue se 'os mạuri. Ma te'is puk ta 'eag tape' ma se 'isa, ma tē ko sạsig ma 'is, 'os tinau 'eagke 'e foro. Te'is ho'ho'ạkiag ne 'os tinau ia tē pumuet ka tē 'es'ao se 'os mạuri, la 'is la 'inea ia ne sei ta 'is ho'ho'ạkia 'os tinau se seia. 'Is ho'ho'ạkia 'os tinau ne mạuri se foro, ne 'is ho'ho'ạkia 'os tinau ne mạuri se 'ata? Ma te'is ạirot'ạk ne resön te'is la ia la 'es'ao se 'os mạür fak Karisto 'e laloag ne av hete'is. Ma 'is la si fia ne 'Ạitu ma 'is, la nā hạiasoag se 'isa la pō la 'is la ut ma kikia la 'el se ia, la a'sokoa 'on rērē, 'on amnạki ne ia rē vạhia se 'isa, ne kel'ạk vạhia se 'isa, ne nā sal vȧh se 'isa la 'is la hilia salat ne tes, ne sei ta 'is la tạupir sin, ne sei ta 'is la pilif sin. Ne puk ha' ta 'ea ma vȧh se 'isa 'e Roma väe 8 ma ut 28 ta 'eag tape': Ma 'is 'inea ne te' ne tē 'atakoa 'e garueag 'esea la hele' a'lelei ne iris ne 'oaf se 'Ạitu, iris ne he' la fakma se 'on amnạki. Gagaj 'Ạitu pa 'es la 'is la 'inea ne 'Ạitu ma 'is, ma sei ta la pō la agạia 'is, ma sei ta la pō la hoatuan 'is, ma sei ta la pō la mane'ạkia 'is? Puk ha' ta 'ea ma 'is 'inea ne te' ne tē 'atakoa garueag 'esea la a'lelei, la hele' la tē lelei se 'os mạuri. Te' ne tē 'atakoa ne soksok se 'os mạuri ia tē lelei 'e rēko Gagaja, ma te' ne tē ne soksok se 'os mạuri ia kat fue ra 'is. Av ne rereg 'os mạuri 'is kat a'häe ra 'e ta avat la 'is la hạipoag ma ta tē lelei 'e 'os mạuri, ma ta sại'ạkiget 'e 'os mạuri, ka Gagaj 'Ạitu ia ma 'on amnạki ma 'on sala ma 'on hanisi 'e 'isa. La rak'ạkia se 'isa ne ia ma 'is 'e te' ne av tūtū 'atakoa ne 'is noanoa se 'isa 'os mạuri, 'Ạitu ma 'is. Ia 'oaf la nā tē lelei se 'isa, se 'on ta, se iris ne 'oaf se Karisto ta. Kepoi ka 'is 'oaf se Karisto ta ma 'Ạitu hapa'ạk 'is, ma 'Ạitu ma 'is 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Ne ala, ne tē raksa'a, ne tē noanoa hạipoag ma 'is, 'Ạitu ma 'is. Ta 'on'on puk ha' ta 'eag tape' ma se 'isa ne 'Ạitu nā tē lelei se 'isa, se iris ne 'oaf se 'Ạitu. Ma 'eagke iris ne 'oaf se 'Ạitu tape' ma, ka iris ne 'Ạitu he' vạhia la a'sokoa 'on amnạki ma 'on garue, 'Ạitu tape' ma se kạinag famör rua 'i. Ma se maomao'ạkia, ko sạsig, te' ne 'aus tūtū 'atakoa ne nā 'omus ava la a'fạime av hete'is, gou ạirot'ạk ne 'aus ti koia te' ne tē 'i la tē ha'at, te' ne tē 'i la tē 'es'aot se 'aus mạuri, putputua 'ou mạür fak'ata, la 'äe la 'inea 'Ạitu ma 'äe 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Puk ha' ta rak'ạk vạhia se 'isa ne 'Ạitu, ia ta kamataga, ka ia ta 'on a'ofiga. Te' ne tē 'atakoa kamat af ma 'e 'Ạitu. 'E rak tē 'on famör ma'oi 'e laloag rȧn te' terạnit 'e 'i 'eake famori ta kamata rȧn te', a'häe 'on famori ma pot 'on famori, 'is ta kamata rȧn te'. 'Igke', ko sạsig. Rȧn te'is kamat 'e 'Ạitu. Ia ta 'Ạitu ne fū'ạkia lạgi ma rȧn te'. Ma te' ne tē 'atakoa kamat af ma 'e ia, ma te' ne tē 'atakoa la fakmür 'e ia. Puk ha' ta 'ea, 'e fäeag fifis ta 'ea: He's the beginning, he's the end, he's the Alpha, he's the Omega. Ia ta kamataga, ma tape' ma ia ta a'ofiga. 'E laloag ne uan heta mose ai mango. Kepoi ka ia ta kamata 'ou mạuri, ia ta sại'ạkia 'ou mạuri, ia ta a'mạuria 'äe, ma ia ma 'äe 'e te' ne av tūtū 'atakoa se 'on a'ofiga. 'Ạitu kat io tū ra 'e 'äea, 'on hanisi ma 'on maeva täe ma 'e 'äea. Ma 'äe la 'inea ne 'Ạitu kal rou ra 'äe la 'äe 'esea. 'Ạitu hanis 'e 'äe, ma 'Ạitu ma 'äe, hạiasoagan 'äe, ma 'Ạitu pa 'es la 'äe la 'inea 'e terạnit 'e 'i ne 'Ạitu 'oaf se 'äea ma hanis 'e 'äea, 'e rēko 'äe 'oaf se ia. Haleluya. 'Ạitu räe 'äe, ma te' ne tē 'atakoa 'e pui 'e reko tese. Ta tinu a not, ma tē ma'oi, famori lag terȧn te 'i kat pō la sại 'e tē ma'oi ne 'oris hal, ma te' ne tē 'atakoa ma'oi sok se 'oris mạuri. Ma kat 'es hạiasoagan ta pō la, 'e reko 'Ạitu hạiasoagan 'äe ma sại'ạkia 'äe 'e reko tese, 'e reko ia he' vạhia 'äe la 'on le' 'e ia, se garuet ne a'pạu'ȧk vạhia la 'äe la rē. Ma 'äe la 'is la se masmasar 'os 'ofa se 'Ạitu, ko 'Ạitu kat noh masmasar se 'isa. 'Ạitu noh ma ioio se 'isa, 'Ạitu noh 'e 'on hanisi se 'isa 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Fäeag ne Puk ta 'ea se 'isa, Fäeag 'Es Fūạga 'ea se 'isa, väe 3 ma ut 5 ta se ut 6 ta 'eag tape': 'Äe la tuạ'nȧk se Jihova 'e 'ou huạg 'atakoa, nā se ia, iofua se huạg 'atmại. 'Äe la nā 'ou huạg 'atakoa se 'Ạitu, ma tape' ma 'äe la iof'ạkia 'ou mạuri se 'atmại. Ut 6 ta 'eag tape', ma 'e te' ne tē 'atakoa ne 'äe rē, la 'äe la io mạkikia se ia, ma ia täe la a'nonoj'ạkia 'ou sala. Te' ne tē 'atakoa, 'Ạitu pa 'es la 'is la io mạkikia se 'Ạitu. Ma ia täe la a'nonojo 'ou sala, 'ou sal tūtū. 'E terȧn te 'i kop ma 'is kat 'inea ra ne tes ta la soko. 'Os la'la' ne 'os mạuri 'e hanuet se hanuet, ma utut se utut, ma tekäet se tekäet, 'is kat pō ra la 'inea. Ka 'Ạitu 'inea tou tion pạu te' ne tē 'atakoa 'i. Ma 'Ạitu pa 'es la 'is la io mạkikia se ia. Ma ia täe la a'nonoj'ạkia 'os la'la' ne sal ne 'os mạuri. 'On rērēag 'is iofia se ut se lelei la hạipoag ma tē se lelei. 'Ạitu täe la iof'ạkia 'is la la' 'e utut ne tē lelei 'e 'on rērēge, ne 'e reko 'on hanisit se 'isa. Tuạ'nȧk se Jihova ko sạsig. Tuạ'nȧk se Karisto ta ko sạsig. Ma 'äe kal huạha' ra 'e 'ou mạuri. Io mạkikia se Karisto ta. Io mạkikia se ia 'e te' ne av noanoā, ma te' ne av 'on rērēag ne 'äe ouou, ma 'on rērēag ne tē hạiasoaga sousou 'e, io mạkikia se Jihova. Ia kal rou ra 'äe. Ia kal la'tū ra 'äe. Ka ia la hạiasoagan 'äe, ma ia la ut mạkikia la 'el se 'äe 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Lelei la 'is la a'häe se 'on hanisit se 'isa. Lelei la 'is la a'häe se amnȧk leleit ne ia rē vạhia se 'isa. Efeso väe 3 ma ut 20 ta 'ea tape', ma io se tēet ne 'Ạitu la rē. Io se tē leleit ma tē ti'ut ne 'Ạitu ös la rē se 'os mạuri. Puk ta 'ea tape', ma ia ne pō la rē tē fuạmamau a'ti' se 'e te' ne tē 'atakoa ne 'is far'ȧk, ne 'is a'häe, fak ma se ne'ne' 'on 'Ạitu, ne'ne'it ne gargarue 'e 'isa. Ne'ne' 'on 'At Ha' ne gargarue mạkikia 'e 'isa. 'Ạitu pa 'es la 'is la tuạ'nȧk mạkikia se ia, 'is la a'häe mạkikia se ia, 'e reko tē fuạmamaut ne ös la rē se 'isa. Tēet ne 'is kat pō ra la 'inea. Tēet ne 'is kat pō ra la a'häe sin. Tēet ne 'is kat amnȧk ra sin. 'Ạitu ös la nā se 'isa tē ti'u ka tē fuạmamau, la 'is la 'inea ne'ne' 'on 'Ạitu ne gargarue 'e 'isa 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Av ma'oi ko sạsig, tē ma'oi sisiau 'is rē, ma ta 'is a'häe kop ma 'Ạitu sousou 'e 'isa, kop ma 'is 'esea ma la agtạu se te' ne tē 'i. Na Salamo väe 18 ut 30 ta 'eag se 'isa: 'Ạitu 'on sala nonoj 'atakoa. Fäeag 'on Jihova, ia nā vạhia sin. Jihova päregat se te' ne iris 'atakoa ne tuạ'nȧk se ia. Fäeag 'on 'Ạitu, ia sal ne nonojo. Lelei la 'is la tuạ'nȧk mạkikia se Jihova. Lelei la 'is la tuạ'nȧk mạkikia se fäeget ne 'ea vạhia se 'isa. La 'is la se maomao 'e ta avat. La 'is la io mạkikia se Jihova. Nā mạkikia 'os pilifi ma 'os mạuri se Jihova. Ma ia täla pärea 'is 'e te' ne tē 'atakoa ne lagtạu se 'os mạuri. Haleluia. Keres 'on 'Ạitu pō hạiasoag se 'isa 'e 'on 'i'i. 'Is la se mamao'ạk tike he te'is, ne keres 'on 'Ạitu täe 'e te' ne ut tūtū 'atakoa 'e laloag ne rȧn te' terạnit 'e 'i. Tạrtạria ma a'fạia se 'i ta avat 'is la pō la siksik 'os lio se 'Ạitu la far hạiasoaga. Keres 'on 'Ạitu täla sok se 'is 'atakoa. Jone väe 1 ta, ut 16 se ut 17 ta. Te'is puk ha' ta 'ea, ne te' 'is 'atakoa pō 'e ata ne ia hoi e, 'is pō e keresi. Ut 17 ta 'ea, ne foho nāmea 'e Mosese, ka keres ma aire hele'umea se 'isa 'e Jisu Karisto. Fäeag te'is, ut ne puk te'is, ia fäeag 'es'ao se 'isa 'e rēko foho. Foho ma keresi ma aire 'on 'Ạitu. Foho, puk ha' ta 'ea, leum 'e Mosese. Mosese nā foho se lelea' Israeli 'e rēko tese? 'E rēko iris kat pilif ra. Iris tok ra la pilif se 'Ạitu Jihova, 'Ạitu ne hạiasoagan, 'Ạitu ne hanis irisa, ma sại'ạk iris 'e Ijipita, ma hoa'ạk iris se hanuet ne ia ösös la mou se irisa. Hanuet Kenani, hanuet ne susu ma hani täe 'on rērege. Ka iris 'oris lala'o ma 'oris agag se 'Ạitu, iris tok furvea ma tok ra la pilif. Ma te'is puk ha' ta 'ea tape' ma se 'isa ne foho nā se irisa, Mosese nā se irisa, ka keresi ma aire Jisu Karisto nā se 'isa. Tes ta tē 'es'ao, foho ta 'es'ao, ne keres 'on 'Ạitu ne täe 'e Jisu Karisto ta 'es'ao? Foho kal pō ra la rē ta 'is la pō la a'sok foho. Foho ia noanoā pạu se 'isa. Ma kat 'es le'et ra famori la pō la a'sok foho. La tē pumuạt ka tē 'es'ao 'e muạ 'on 'Ạitu, kat 'es le'et ra la pō ia. Ka keres 'on 'Ạitu ma aier ta, ta tēet ne 'Ạitu nā se 'isa, la pō la 'is la la'oe, ma pō la 'is la laplapoaga se 'os mạuri, la rē ia tēet ne 'Ạitu vạrvạr sin. Ma laplapoag te'isa, keresi ma aire. Keresi 'on fuạg garuet ne Jisu Karisto rē väh ia se 'isa. Ia al, fạm, ma 'on fol ne terạni, ia fū hoi'ạk se mạuri, ma täe päepäe 'e fuạg 'e hanhap 'on 'atmai 'on Gagaja 'Ạitu. Ia täe hạiasoagan 'is, la pō la 'is la hele' se utut ne ia vạrvạr ma a'häe sin, la 'is la pō la hele' sin, ma a'sok se amnạkit ne ia nā väh ia se 'isa. Ma tēet ne tē 'es'ao keresi 'on 'Ạitu, 'is la aoao keresi 'on 'Ạitu. Rou foho ka 'is kal pō ra, Jisu al 'e rēko foho, la 'is la pō ia keresi ma aire 'e Jisu Karisto. Ko tē noanoat, ma kat 'es le'et ra 'is la pō la pō ia garue ne foro, garue ne foho. Salam 33 ma ut 11 ta, puk ha' ta 'ea tape', ka ne amnạk 'on Jihova fūmou se av se 'es gata'ag ne tore. A'häe ne huga la fūmou makikia se te' ne fup famör 'atakoa. 'Os mạuri se amnạk 'on Jihova. Haleluia. Amnạk 'on Jihova fūmou makikia se te' ne iris ne agag se ia. Te' ne iris ne 'oaf se ia. A'häe 'on 'Ạitu se 'isa 'eagke tē jenjenit. Nōnō ka 'Ạitu 'on a'häe ma 'on hanisi se 'isa, ma 'on hanisi ma 'on a'häe fūmou makia se 'isa. Piko 'e rēko 'Ạitu 'inea ma väh te' ne tē tūtū 'atakoa ne soksok se 'os mạuri, 'os lala' 'e te' ne tē tūtū 'atakoa. 'Ạitu io 'isia täe la pō la hạiasoagan 'is. Salam 100 ma ut 3 ta 'eag tape' ma se 'isa, ko sạsig. 'Au la 'inea ne Jihova 'Ạitu. Ia ne rē 'is la 'is la 'on'on. 'Is 'on pumuạ, tupua famori, ka hag sipi. 'Is 'on tupua famori, ka 'on hag sipi. Ta hanisit ne 'Ạitu rē se 'isa, la 'is la 'inea ne 'is 'on famori. Haleluia. 'Is tupua famör ne mou se ia kepoi ka 'is 'oaf se Jisu Karisto. Kepoi ka 'is tua'nȧk makikia se Jisu Karisto, kepoi ka 'is la lā' makikia 'e 'on sala, kepoi ka fūạg rī ne 'os mạuri 'is fū'ȧk 'e 'on amnạki ma 'on pa 'ese se 'isa, ma 'is hatia la 'is la mou se ia, ma 'os hạikạinag fak'atat ma 'Ạitu la tē pumuạt ma tē 'es'aot se 'os mạuri, ma 'is kamat la räe tē sousou. 'Is kamat la 'inea tē ne 'Ạitu väe vạhia se 'isa la 'is la mou se 'isa. 'Is tupua famori ne mou se ia, ka 'on sipi. Tapen ko sạsig, 'e laloag ne av he te'is, 'e rēko noanoat ne mạuri, ma tē ne tē ne soksok 'e laloag ne terȧn te'i, 'Ạitu pa 'es la 'is la ut makikia la 'el se ia. Ma tē'is, 'is la ut makikia la 'el se amnạkit ne 'Ạitu pa 'es la rak'ȧk se 'isa 'e laloag ne av he te'isi. Fak ma ne gou for vạhia se 'isa, amnȧk ne rēsön te', 'os tinạu ne mạuri. 'Os tinạu ne mạuri. La 'is la taia 'is 'e hoa'ȧk tinạu ne 'os mạuri se ta famorit, ne ta salat, ne ta tē riạmriạm ne rȧn te'is, tē fakforo. La 'is la 'inea ne tinạu ne 'os mạuri täe 'e Jisu Karisto. 'Is nonoj la hoa'kia tinạu ne mạuri se ia. 'Is nonoj la te' ne 'os ututu ne sal ne 'os mạuri, 'os la'ola'o, 'os amnạki ma te' ne tē 'atakoa la iof makikia se 'Ạitu, iof makikia se Jisu Karisto, la nā kölör se ia, 'e rēko ia ta 'os tinạu ne mạuri, 'e rēko tēet ne rē vạhia se 'isa kal pō ra la mao. Haleluia. Ia ta 'os a'mạuriga. Ia ta hạiasoagan 'is 'e avat ne 'is al fak'ata. Haleluia. 'E rēko ag raksa' 'e 'isa. Atama mumuạ ta kal pō la rē ta tē se 'isa. Ia ta Atamat, ia ta rē ia 'is ma 'is vilias 'e keres 'on 'Ạitu. Ma 'is 'os mạuri vilia se lopo, se ag raksa'a. Ma Jisu Karisto tikoia sal te'is, ma ia a'sokoa amnạki ne fā ta rē vạhia la ia la al 'e 'ại fakrauạt se 'is. Ma ia nā 'on mạuri la ia la al se 'isa. Ma ia fū hö'ȧk se mạuri la nā mȧür fo'out se 'isa, la 'is la pō la lef sin ma hele' sin, se mạurit fo'ou ne ia väeväe sin la 'on 'os 'e 'os pilifit se Jisu Karisto. Ma tē'is ko sạsig, tes tä 'is la nā 'e 'os mạuri la mou se ta famorit, ne ta utu, ne ta tēkäe het, ne ta salat, ne kat pō ra la pō la hạiasoagan 'os mạuri fak'ata 'e laloag ne terȧn te'i? Haleluia. Ko 'is la maomao'ạki ne 'Ạitu ia ta kamataga ka ia ta a'ofiga. Ia kamat 'e rak'ạkia 'on hanisi se 'isa, ma hạiasoag 'e 'isa 'e 'os nohot 'e laloag ne uan he ta'ag. Ma 'Ạitu tä la leu hoa'me se 'isa la 'on hanisi se 'isa. Ia tä leumea la tikoia 'is, la hoa'kia 'is, la 'is ma ia 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Ma tapen ko sạsig, se tä 'is la nā ia 'os mạuri, ma nā ia 'os koroa, ma nā ia 'os ava se tēet ne kat 'es'ao ra se 'os mȧür fak'ata. Ko te' ne tē 'atakoa ne rȧn te'is, tē ma'oi tē 'es'ao. Monē ia tē 'es'aot 'e 'os mạuri. Fäeagan famori ma hạiasoagan famori. Tē ma'oi tē 'es'ao. Ka 'es'ao ne tē ne tē'is, ia 'es'ao täe ma 'e laloag ne rȧn te'. Ka ia kat 'es'ao ra se mȧür se 'es gata'ag ne tore. Ka gat 'on 'Ạitu, ia hạiasoagan 'is 'e 'os nohot 'e rȧn te'is, kamat af ma 'e avat ne 'äe pilif se Jisu Karisto. Hạiasoag ti'ut ma amnȧk 'on 'Ạitu la sok se 'äea, kamat af ma 'e terȧn ta se terạnit Se av se 'es gata'ag ne tore. Ma se, ko sạsig, ma se, ko kạinag, la tore 'os ava ma la las 'e a'häe ne foro, ma tē ne foro, ne kat 'es'ao 'e ra se 'os mạuri, ma kat 'es hạiasoag te leum se 'isa. 'E avat ne lega, 'e avat ne tē se lelei, hạiasoag, rū ma tē ma'oi kokono leum se 'isa, fea ma 'is kat 'inea ne tes 'is la rē. 'Ạitu, 'isa mama'o ka 'Ạitu, iạ 'os hạiasoagat 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Hạiasoagat ne puk ta 'ea se, väe 'ea se 'isa, Salamo 46 ta, ut 1 ta, 'ea se 'isa ne iạ ta 'Ạitu ne 'el pau se 'isa 'e te' ne av tūtū 'atakoa ne 'os firi hele'um se 'isa. Iạ ta hạiasoagat. Haleluia. Ne 'el pau 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Kop ma famori la sousou 'e hạiasoagat ma 'äe. Kop ma iris ne 'äe tuạ'nạk ma amnạk sin la iris täla hạiasoagam se 'äea, iris ta famör mumua ne la utum la 'el se 'äe la hạiasoagan 'äe. Ka iris kat hele'uen, la pō la hele' se 'äe 'e ao heta'ag. Ka 'Ạitu 'ea'ea ne gou ta 'Ạitu, ma gou ta ut 'el pau se 'äea. 'E rēko tes? Gou 'inea se ma 'os la'la'o, 'os la'la'o. Iạ 'inea se ma ne terạnit 'e 'i, te' ne tē ne la sok se 'os mạuri. Ta 'on 'on 'Ạitu 'on hanisi. Ma rak'ạki se 'isa, la 'is la a'fại ma pilif se ia, ne iạ ta 'Ạitu ne 'el ma ut ma 'el pau se 'isa, la hạiasoagan 'is 'e te' ne utu 'atakoa ne 'os firi täe ma 'is. Utu 'atakoa ne kat 'es hạiasoagat la 'el se 'isa, 'e rēko tē rū ma tē kokon ne soksok se 'os mạuri. Paula fäeag tape' 'e Filipai väe 3 ta, ut 9 ta, puk 'on Paula se lelea' Filipai, iạ 'ea tape' ma, ka la räe ne gou noh 'e ia. Te'is amnạk ma hün pumuạ pau hete'is ne Paula fäeag tape' ma. Ka 'on maür 'atakoa kamatam 'e ao hete'is, 'e avat ne iạ räe ma iạ a'fại, ma iạ hele'uen se hạiasoagat ma hanis 'on Jisu Karisto se ia 'e salat se Tamasiko. Iạ kat a'häe ra ta avat ne tēet te'i la sok 'e 'on sal ta'ag, iạ hạipoag ma Jisu Karisto, ma Jisu Karisto fäeag se ia. Haleluia. Ma 'e rēko te'is, amnạk te'is ma hạiasoag te'is ne iạ pō vạhia, Paula 'ea, iạ 'io hoi' se 'on mạuri, iạ fā ne Isireli, iris ma 'oris nonojot, iris ma 'oris salat se 'Ạitu, iris ma 'oris foho, iris ma 'oris 'inea, Paula 'ea tape' ma te' ne tē 'atakoa 'i, iạ tē raksa', iạ tē se lelei, iạ tē ne he pefe se 'on mạuri, iạ tē se 'es'ao, iạ tē lama, ka 'e 'on, ka la räe 'e Jisu Karisto. Ta tē 'es'ao se 'on mạuri, ka la räe ne gou ma ia. Ta tē 'es'ao 'e 'on mạuri, ka ta tē pumuạ 'e 'on mạuri. Kamatam 'e ao heta'ag, Paula nāia 'on mạuri, ma nāia 'on ava, ma nāia te' ne 'on sal tūtū se Jisu Karisto, la sokoan 'on amnạki ma 'on pa 'ese. Ko sạsig, te'is tē 'es'ao se 'is, la 'is la nā 'os tinạu, taiạ 'is ho'ạk se tē veveri ma tē se 'es'ao, ho'ạkia 'os tinạu se Jisu Karisto, iạ ne pa 'es la iạ ma 'is 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Haleluia. Paula fäeag ne te'is, gou öf makikia se pupuiag ta. Ma 'e rēko tēet te'is ne soko, Paula 'ea tape', hele'uen se 'on mạuri, iạ öf makikia se pupuiag ta, 'e rēko tē lelei ma tē 'es'aot ne 'Ạitu a'sok se 'on mạuri. Gou kat 'ea ra ne gou pō vạhia. Filipai väe 3 ma ut 12 ta, puk ta 'ea tape' ma gou kat 'inea ra ne gou pō vạhia. Ka gou kat 'inea ra ne gou 'atakoa, te' ne tē 'atakoa. Mane gou öf makikia se mua, kop ma gou täla sạpoa tē ne Karisto sạpoa se gou. Ta amnạk ti'ut ne Paula fäeag tape' ma iạ kat 'inea ra ne iạ te' ne tē 'atakoa vạh 'e 'on mạuri. Iạ 'io se te' ne tē 'atakoa ne täe 'on gasava ma tē ne täe 'e ia. Ma Paula fäeag tape', kepoi ka 'otou mạuri la gou, la iạ makikia se te' ne tē ne te'i ma la lelei te' ne tē 'atakoa ne täe 'e 'on gasava ma tē ne 'on, ne 'el se ia, ma la tē noanoā pau, ka Paula fäeag iạ makikia. Ma gou öf makikia se mua, kop ma gou täla sạpoa tēet ne 'Ạitu rē ma vạhia se 'on mạuri, tēet ne 'Ạitu sạpo 'e ma vạhia se 'on mạuri, 'e salat ne iạ la' se Tamasiko, 'Ạitu sapoa 'on mạuri, kamat 'e terạnit ta'ag, ta tēet ne gou, Paula 'ea, ma tē'is, tēet 'is, ta tēet ne gou pa 'es. Haleluia. La ia la 'io mạkikia se mua. La ia la sapoa tēet ne 'Ạitu sapoa 'on mạuri. Tape'ma ko sạsigi. Tes ta 'is la sapoa tēet ne kat 'es'ao ra se 'os mạuri, tēet ne kat pō la hạiasoag se 'os mạuri fak'ata, 'os mạuri ne la 'es'ao 'e mua 'on 'Ạitu, ma 'Ạitu nā ma se 'is tē ne ao tūtū 'atakoa. Tē'is kạinag sạsigi, rou tē ne 'äe sapsapo ne kat 'es ta tēet lelei la 'es'aot ka la nā se 'os mạuri, 'os hạikạinagag fak'atat ma 'Ạitu. 'Is la sapoa tēet ne 'Ạitu pa 'es la 'is la sapoa. 'Is la sapoa Jisu Karisto. 'Io mạkikia se ia. Haleluia. Haleluia. Tē'is Gagaj 'Ạitu la hanisi 'os mạuri. Ma nā se 'isa a'häe nonojit ma a'häe leleit ma a'häe 'es'aot la 'is la 'inea ia ne sei ta 'es tinạu se 'os mạuri. Ne sei ta 'is nonoj la hoa'kia tinạu ne 'os mạuri. Puk Ha' ta rak'ạk se 'isa ka 'os tinạu ne mạuri mou se ia. Ina 'on fuag 'os tinạu ne mạuri mou se Jisu Karisto. Tē'is amnạk pumuet ne 'Ạitu pa 'es la hạiasoag se 'is tūtū 'atakoa, la 'is la 'inea ia amnạkit ma hạiasoagat ne iris nā se 'isa. Ma tē'is ko sạsigi, gou la rak'ạkiof lukaf se 'äea amnạk he liam 'i, he liam 'i ne gou nonoj la gou la hatạf se 'aus tūtū 'atakoa. Ne 'on tā, 'e reko 'is täe 'e Karisto, ut 1 ta se ut 4 ta. 'Is la furia 'os a'häe ma 'os huga se Karisto, ut 5 ta se ut 9 ta. 'Is la nohnoh'ạkia 'os mạuri 'e utut ne Karisto 'e 'on rerege, ut 10 ta se ut 11 ta. 'Is kop la taupiria se 'Ata 'eake foro, ut 12 ta se ut 13 ta. Ma 'is la, ma 'is la hün se 'Ata, hün'ạkia se 'Ata ne tạkia 'is la lele'a 'on 'Ạitu. 'Is la hün'ạkia 'os mạuri se 'Ata ne tạkia 'is ma hatia 'is la lele'a 'on 'Ạitu. 'Is la se hün'ạkia 'os mạuri se tē ne foro, ne kal hatia ra 'is ma so 'is so ia, ma 'is kal pō ra la lele'a 'on 'Ạitu. 'Is la tuạn'ạkia 'os mạuri, Haleluia, se Karisto ta. Tak'ạkia 'os mạuri se Karisto ta, la ia la tạkia 'is, la hatia 'is la lele'a 'on 'Ạitu. Haleluia. Ut 1 ta se ut 4 ta gou la hat lukaf se 'ausa gagaj tūtū 'atakoa. Amnạk pumua ta 'e reko 'is täe 'e Karisto ta. 'Is täe 'e Karisto ta, 'on fuag 'is täe 'e 'Ata. 'Is täe 'e mạuri. 'Is täe 'e hanis 'on 'Ạitu. 'Is täe 'e hạiasoag 'on 'Ạitu. 'Is kat pupu ra 'e sisi, 'is täe 'e ia, 'is täe 'e Karisto ta, Karisto ta täe 'e 'os laloga. Karisto ta 'eagke täe ma 'e 'os a'häe ka täe ma 'e 'os mạuri, täe 'e 'os ag tūtū 'atakoa, 'e reko 'os pilifi se Jisu Karisto ta. Tē'is Puk Ha' ta 'eag tape'ma se 'isa: Ma tē'is iris ne noh 'e Karisto Jisu, ta kal pō ra iris la tög ne 'oris ag raksa'a. 'E reko ia sại'ạk vạhia 'is. Ma 'is kal pō ra la hoi pōag tögi ne ag raksa'a. 'Ạitu hoa' vạhia ma huh ve se 'is, 'os mạuri, 'e reko 'os pilifi se Jisu Karisto. Ma 'is kal pō ra la tögia tög ne ag raksa'a 'e 'os mạuri. Jisu Karisto ti koi vạhia, hoa' vạhia, huh vạhia 'e 'os mạuri. Ma nā se 'isa huạg fürmaria. Sại'ạkia 'is 'e ag raksa'a. Puk Ha' ta 'ea 'e väe 2 ta, 'eag tape'ma: Pō 'e foh 'on 'Ata ne mạuri 'e 'on Jisu Karisto sại'ạk vạhia 'it 'e foh ne ag raksa'a ne ala. Foh ne 'Ata ma foh ne ag raksa'a. Foh ne 'Ata nā se 'isa mạuri, 'e 'os pilifi se Jisu Karisto. Foh ne ag raksa'a ala, se te' ne iris ne kat pilif ra se Jisu Karisto. Ma tes ta 'is la rē, ko sạsig? 'Is kop la pilif se Jisu Karisto. Ia ta la hoa'kia te' ne tē ne a'noanoa 'os mạuri. Famör ma'oi 'ea se 'isa ne pilifit ne 'is pilpilif 'e laloag ne terȧn te'is se Jisu Karisto. O, te'is tē noanoat, 'is kat pō ra la pō ta fürmariat 'e te' ne tē 'i. 'Is ne te' ne 'os mạuri tē noanoat se 'isa la pō la 'is la 'atakoa'ạkia tēet ne 'Ạitu pa 'es se 'os mạuri. Gagaj, sạsig, ma te' ne 'aus ne a'fại mai laloag ne av he te'is. Täe a'fại ma väe ne Puk Ha' ta rak'ạk vạh se 'isa ne ia hoa' vạhia tuteg ne ag raksa'a 'e 'os mạuri. Ma 'os hạikạinag fak'atat ma Karisto ta ma 'Ạitu, ia tē 'ofat, ma ia tē ne huạg fürmaria ne ia nā vạhia se 'isa. Ma 'os agag se 'Ạitu, se Jisu Karisto, 'eagke tē ne fea, ka 'eagke tē ne rū, ne tē ne kokono, tē ne 'ofat, ka tē ne ririfit se 'isa. Po ia ti koi vạhia se 'isa. Tē noanoat se 'os mạuri, ia ti koi vạhia. Ma ia nā vạh se 'isa, mạuri se 'isa. Ut 3 'eag tape' ne tē ne foro kat pō'ia ra, 'e reko ia 'af'af hün se foro, 'Ạitu rē'ia tē ne ia fekau'ạkim se ia ne fekau'ạkim Le' pạu ta, Jisu Karisto, la 'atakoa'ạkia te' ne tē 'atakoa ne foro, ne ato ek 'e ia 'on mạuri, ia rē vạhia se 'isa. Ma ia pō'ia mạurit ne leum 'e foro. 'Atakoa'ạkia tē ne mou se foro. 'On tovauhinet se 'Ạitu 'atakoa'ạkia 'e 'on foro. Ma ia rava'ạk vạhia ag raksa'a, ia a'ravạ'ia tē noanoat ne täe mou se ag raksa'a, 'e reko 'on tovauhinet se Ö'fā ta 'Ạitu. Ma te'is tē ta sokoan se te' ne iris tū 'atakoa ne pilif se ia. Ia hoa' vạhia te' ne tē 'i ne a'okokia 'os mạuri. Famu tē ma'oi ne sok se 'os mạuri, ma 'is kat a'häe ra ne 'is la pō la hele' se ta utut ne 'Ạitu ạmnạk sin, ko sạsig, 'is la pō la hele' sin, po 'Ạitu nā vạhia se 'isa ia, 'on Le' ta Jisu Karisto la noh 'e 'os laloga. Ma 'is hatia la mou se ia. Ma 'is tautaupiria ia 'e reko ia noh 'e 'os mạuri. Te'is laloag ne av te'is, ko sạsig, famör rua 'i. Famör iris ne 'au tautaupiria 'Ạitu, iris ne tautaupiria Jisu Karisto, iris ne tautaupiria 'e fakforo, ma iris ne tautaupiria 'e fak'ata. Iris ne tautaupiria 'e fakforo, iris kat seminte pilif ra se Jisu Karisto. 'Oris mạuri, ma 'oris a'häe, ma 'oris ạmnạki täe 'e foro, täe 'e tē ne rȧn te'. Ka iris ne mou se Karisto ta, iris ne pilif se Jisu Karisto ta, 'oris mạuri mou kikia se Karisto ta, 'oris a'häe, 'oris ạmnạki, 'oris sala, täe 'e Karisto ta, iris iotiotia la hat lelea' garue, disciple 'on Karisto ta. Ta 'on'on Puk Ha' ta 'ea mai vạh se 'isa 'e Mataio väe 'on 14 ta, ne 'e av het ut 22 ta, ne Jisu väea kạinag famör rua 'i ne tautaupiria ia. 'On tā iris ma'oi ne tautaupiria ia. Jisu leum se irisa, ma Jisu fäefäeag se irisa, ma Jisu pa 'es la iris la hö' tūtū se utut ne iris leum e. 'E reko iris hạiasoagat, ma 'e reko iris uaf la tautaupiria Karisto ta. Ka te' ne iris ne mou se Karisto ta, lelea' rak'ạk ta, Jisu 'ea 'aus la hot se 'ahại ta. Ma 'aus la la' makikia. Ma kamat la la' se ut salat, utut ne rak'ạk vạhia la 'aus la la' sin, ma gou täla fakmuri se 'ausa. Ta famör tūtū rua 'i, ko sạsig. Famör ne täe tautaupiri ma la'la' 'e sal ne rȧn te', ma iris kop la hö'hö'ạk se 'oris utut ne iris noho, ka iris ne taupir ma pilif se Jisu Karisto, iris hot se 'ahại ta, iris mouen se Karisto ta, iris ta lelea' rak ta 'on Karisto ta, iris iotiot la a'fại ma tē ne fäeag tūtū ne rak'ạk se irisa la pō la 'es'ao se 'oris mạuri. Ka iris ne täe la'la' 'e sal ne foro, iris kat 'inea ra tē, ma tē ne täe kal 'es'ao se 'oris mạuri, 'e reko tese, 'e reko iris a'häe tē fak foro. 'On rua ne amnạki, ko sạsig, lag ne terạn te'i. 'Is la hö'ạk 'os tinau se seia? 'Is la furia 'os a'häe ma 'os huga se Karisto ta. Te'is tē 'es'aot ka tē pumuet ne 'Ạitu pa 'es la 'is la furia 'os a'häe. Ma 'is la a'häe se tē ne täe se sal 'on 'Ạitu. Ma 'os a'häe 'atakoa la mou ma kel se Karisto ta. Puk ta 'ea 'e väe, ut 5 ta. Ut 5 ta se ut 8 ta. Ko ena iris ne la'la' 'e sal fak foro, iris a'häe ma se tē ne foro. Ka iris ne la'la' 'e sal ne 'ata, se tē ne 'ata. Ut 6 ta 'eag tape', ne a'häe ne foro ala, ka a'häe ne 'ata mạuri ma huag fürmaria. Ut 7 ta, ka a'häe ne foro hạifireag ma 'Ạitu, po 'e kat noh a'fại ra se foh 'on 'Ạitu, ma kat pō ra la rē tạupiriag se amnạki ma sal 'on 'Ạitu. Ut 8 ta 'eag tape', ma iris ne noh 'e foho kat pō ra la lelei 'e mua 'on 'Ạitu. Te'is amnạk he ne puk ta nā se 'is, amnạk 'es'ao se 'os mạuri. La 'is la 'inea ia ne nonoj la 'is la hö'ạkia tinau ne 'os mạuri sin. Nonoj la 'is la nā 'os ava, nā 'os sala ma 'os la'la', 'e te' ne av tūtū 'atakoa la mou se Karisto ta. Ia ne 'is nonoj la hö'ạkia tinau ne rē vạhia se 'isa. Tē hanis fūmou ne kel'ạk ma rak'ạk vạhia se 'isa. Puk ta 'ea ko ena la'la' ne sala, kepoi ka 'is la la' 'e sal ne foro, ma 'is la pō tē ne foro, ma 'is la al, 'e sal ne foro. 'Is kal pō ra la maür 'e sal ne foro. Ko ena sal ne foro, ia sal ne tē ne rān te'. Ia sal ne a'häe 'on famori. Ia sal ne 'oaf'oaf 'on famori. 'Oaf'oaf ne foro. Foro 'oaf'oaf la rē'ia tēet ne 'oaf la rērē. Haleluia. Ma 'is kop la 'inea ne, 'e avat ne 'is hạipoag ma Jisu Karisto 'e 'os pilifi se ia. Puk ta 'ea vạhia se 'isa, 'is kamat la famör maür fo'out. Te' ne tē ne roa 'ofien, ka tē fo'ou leum se 'os mạuri. Te'is puk 'on Paula. Rua ne puk 'on Paula se lelea' Korinita, väe 5 'on ut 17 ta, 'is pō'ia mạurit 'e Jisu Karisto, nohoan 'e 'os laloga. Ma 'os tē ne roa la la'ana la 'ofien 'e 'isa, ka tē fo'ou kamat, maür fo'ou ta kamat la leuleum se 'os mạuri. 'Is kamat la iofiof'ạk 'os mạuri se tē fo'ou ma maür fo'ou ne Jisu Karisto nā vạhia se 'isa. Kepoi ka 'is iof ma 'is 'oaf se tē ne foro ma 'is la al. Ka se sal ne 'ata, 'is pō'ia 'ata. Ma 'is pō'ia mạuri. Ma 'is pō'ia sal 'on 'Ạitu. Ne a'häe ne foro ala, ka a'häe ne 'ata mạuri ma huag fürmaria. Tapen, ko sạsig, lag terạn te'i gou kat 'inea ra ne tes ta 'äe aoao, 'ou mạuri 'äe nā fūmou ma mou se seia. Ma 'eag ke gou täla pō la rako, la hạiasoagan 'äe, 'igke' ko sạsig, 'ea seia täla pō la hạiasoagan 'äe 'e tekäe heta 'eag. Po 'e 'Ạitu täla hạiasoagan 'äe, kepoi ka 'äe nā'ia 'ou ava, ma nā'ia 'ou mạuri, ma nā'ia te' ne tē 'atakoa ne mou se 'äea se utut ne Jisu Karisto 'on rege, 'e reko ia 'esea he ta nonoj la 'is la hö'ạkia 'os tinau ne mạuri. Ma ne 'eag ke ia ta nonoj la 'is la hö'ạkia 'os mạuri. Tē riamriam ne rān te', 'oaf'oaf ne rān te', sal ne rān te' ma la'la' ne rān te', ko sạsig, kat nonoj ra 'is la hö'ạkia tinau ne 'os mạuri. 'Is la hö'ạkia 'os tinau ne mạuri se Jisu Karisto. Ia ne te' ne tē 'atakoa rēm 'e ia. Ia ta kamataga, ka ia ta a'ofiga. Ia ta sal ta, ka ia ta taf ta, ka ia ta aier ta. Puk ta 'ea tape'ma se 'is ne a'häe ne foro ala, ka a'häe ne 'ata mạuri ma huag fürmaria. 'Ofa kamat la surum se 'ou laloag huga. Fürmaria kamat la nohoana 'e 'ou laloag huga. 'E reko tese, 'äe la'la' 'e sal fak'at 'on 'Ạitu. Ma nonoj ko sạsig la 'is la hotua 'is 'e sal ne foro. Mou ke 'is, la 'is la la' 'e sal fak'at 'on 'Ạitu, la 'is la hạipoag ma fürmariat ne 'Ạitu nānā se 'is 'e te' ne av tūtū 'atakoa, rakrak'ạk se 'isa ne ia ma 'is, ma 'is la se fea, ko kepoi ka 'is ma ia, ia ta 'os hạiasoaga. Ut 7 ta 'ea ko a'häe ne foro hạifireag ma 'Ạitu. Ne ia kat noh a'fại ra se foh 'on 'Ạitu. A'häe ne foro kat noh a'fại ra se 'Ạitu. A'häe ne foro ma 'ofa'ofa ne foro, ma garue ne foro, ma la'la' ne foro. Ia kal 'oaf ra se foh 'on 'Ạitu. Ia kal a'faliag ra se foh 'on 'Ạitu. Puk Ha' ta 'ea ma vạhia se 'isa ne 'Ạitu kat 'oaf ra se sal ta'ag. 'Ạitu 'oaf la 'is la noh ma kikia 'e sal fak'ata. Ma iris ne noh 'e foro kal pō ra lelea' lelei 'e mua 'on 'Ạitu. Kal pō ra la tē pumua 'e mua 'on 'Ạitu. Kepoi ka 'is noh se a'häe 'on foro, amnạk 'on foro, la'la' ne foro, ma kal pō ra la tē leleit 'e mua 'on 'Ạitu. Tē ne tē ne 'is rē, 'os garue ma 'os amnạki, 'os garue maha ma tē ne tē ne 'is rē, kal pō ra la tē leleit 'e mua 'on 'Ạitu. Pō 'e te'i tē fakforo. Ka kepoi ka 'os huga ma 'os mạuri täe 'e 'At 'on 'Ạitu, mou se 'Ạitu, ma tē ne tē 'atakoa ne 'is rērē täla mou ma kikia, la iof'ạk ma kikia se 'Ạitu. 'On kolori täla mou se 'Ạitu. 'On fuag tē ne tē 'atakoa ne 'is rērē 'e amnạki ma sal 'on 'Ạitu. Av ma'oi 'e terạn te'i, ko sạsig, 'is garue faiạk, 'is garue se tē ne tē 'atakoa ne rạn te'is, ka kat 'is ao ra se a'häe ma amnạk 'on 'Ạitu se 'os mạuri. Ut 9 ta 'ea tape' ma: Ka ne 'aus ne kat noh ra 'e foro, 'aus noh ma 'e 'ata, kepoi ka 'At 'on 'Ạitu noh aier 'e 'omus huga. Ka kepoi ka tē ne tē 'e Karisto ia kat pō ra 'e ia, le' ta'ag 'eagke le' 'on 'Ạitu. Ne kat mou ra se Karisto ta la 'on'on. Kepoi ka 'äe la'la' ma 'e sal, la' ne kat mou ra se sal 'on 'Ạitu. Haleluia. Tapen, ko sạsig, se tei 'is la hoa'kia 'os tinạu? 'Is la hoa'kia 'os tinạu se sal fakforo, ne 'is la hoa'kia 'os tinạu se sal fak'at 'on 'Ạitu? Sal nonoj 'on 'Ạitu. Sal aier 'on 'Ạitu se 'isa. 'On hạiasoag se 'isa. 'On amnạk leleit se 'isa. La ia ma 'is 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Amnạkit 'on folu, 'is la nohnoh'ạkia 'os mạuri 'e utut ne Karisto 'e 'on rerege. Ta ia 'is se nohnoh'ạkia 'os mạuri 'e utut ne Karisto ta fesia', ne ut ne Karisto ta pa kat 'es ra la 'is la la' sin 'e tei. Amnạk te'is kop la tē pumua ta 'e 'os mạuri. Ta ia 'is se nohnoh ma la'la' 'e salat fakforot ne 'eagke hiahia 'on 'Ạitu se 'isa. Puk Ha' ta 'ea tape' ma ut 10 ta se ut 11 ta: Ma kepoi ka Karisto noh 'e 'ausa, ma 'omus foro atia 'e reko ag raksa'a, ka 'omus 'ata 'e mạurit 'e reko ag nonojo. Ka kepoi ka 'Ata, ia ne rē ia fu'ạkia Jisu 'e ala, noh 'e 'omus laloga, ma ia ne fu'ạkia Jisu Karisto 'e ala täla a'mạur tape' ma 'omus foro ala 'e 'on 'Ata ne tạkia 'aus. Ia te' 'e sau te'isa. Hạiasoagat ne 'Ạitu pa 'es la a'sok se 'isa 'e reko 'on ne'ne'i ma 'e reko 'on 'At se 'os mạuri. Ta ia täla a'ne'ne'ia 'is, ma ia täla fu'ạkia 'is, se 'isa, rī nonoj 'on, ma rī aierit ma rī ne'ne'it. La 'is la pō la noh fūmou se Karisto 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Ka te' ne avat ne 'is fu'ạk 'os mạuri se ut fakforo, fak ma se 'is fu'ạk 'os mạuri se ut ne fanfan ta 'on rerege. Mataio 'ea ma vạhia 'e ut 'e väe 7 ta. Kepoi ka 'is fu'ạk 'os mạuri se 'At 'on 'Ạitu ma sal 'on 'Ạitu ma amnạk 'on 'Ạitu, 'is fu'ạk 'os mạuri se rer ne hȧf ta, Jisu Karisto, ia ta hạfu, ne kat 'es ra ta tēet la pō la hulia hȧf te'is. Kat 'es tē ra. Haleluia. Pō 'e Jisu Karisto ia ta hȧf ne mạuri. Ia a'mạur 'is. Ma kat 'es le'et la pō la rēia tēet ne Jisu Karisto la pō la rē se 'os mạuri. Ma te'is tē ma'oi, ko sạsig, ma la pō la fäeag se 'ausa. Ka Gagaj 'Ạitu la hanis ma hạiasoagan 'is, la 'is la 'io hoi' se 'os mạuri, ma 'io tape' ma se av het ne 'is nohnoh 'e laloag ne terạn te'i, noanoa ne mạuri. Ka Jisu 'on hanis se 'isa, pa hạiasoagat ma 'isa, 'At Ha'a nā a foi ma se 'isa la tikoia 'is ma hạiasoagan 'is, ma ut'ạki 'os mạuri se ta salat, se ta amnạki, se ta utu ta ne ia verver se 'isa la hạiasoagan 'is. Tapen? 'Os tinau ne mạuri, seia ta nonoj la 'is la ho'ạk 'os tinau ne mạuri? Ma 'is 'atakoa la 'inea ko sạsig, ne kat 'es le' ra 'e 'is 'atakoa la pō la ho'ạk tinau 'atakoa ne Jisu Karisto rē se 'is, 'is kal pō'ia ra. Ka lelei la 'is la 'inea 'e terạnit 'e 'i la 'is ma ia, ia ne ho'ạkia. Haleluia, tinau ne ag raksa' ne 'os mạuri. Ia ho'ạk vạhia se 'isa. 'E 'on ala 'e 'ại fakrava ta, ma 'on fạmuga, ma 'on, haleluia, mạur hoi'ạkiag, fu' hoi'ạkiag 'e al ta. Ma ia nā se 'isa mạuri. Haleluia. Ma te'is ko sạsig, ia ne nā se 'isa mạuri se 'es gata'ag ne tore. Ia ne nā se 'isa mạuri ne ia ma 'is 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Ma seia ta la ho'ạkia tinau ne mạuri? Ta seia ta la pō la 'is la ho'ạkia tinau ne mạuri, se seia? Kat 'es le'et ra 'e rȧn te', kat 'es tēet ra 'e laloag ne rȧn te', kat 'es famorit, monē, ne ta poto, ne ta tes hoi'ạki, gat ma ke Jisu Karisto, ne nonoj la 'is la ho'ạkia hanis roaroa ma fūmou, ne hanisit rak'ạk vạhia, ma kel'ạk vạhia se 'os mạuri. La 'is la la' ma kikia se 'on amnạki ma 'on hea'hea'. 'E reko Jisu Karisto täla ho' hoi'ạkin. Haleluia. Ma te'is, amnȧk ne rēsön te'is, hosio se 'os mạuri. La 'is la iufiuf'ạk 'os mạuri, ma tautine 'os mạuri, se ta hutut ma ta salat. Hosio se 'is, se avat ne la ho' hoi'ạkin. Ma ia täla hoa'kia 'is, la 'is ma ia, la ia ma 'is, 'e te' ne av tūtū 'atakoa, se av se 'es gata'ag ne tore. Jisu kal fuek ra 'on famori. Ia ne ạf se ia. Haleluia. Iris ne la'la' ma kikia 'e 'on sala. Iris ne la'la' ma kikia 'e 'on puer'ạki ma 'on fäeaga. Te'is ko sạsig 'is kop la rē a'häe mah pạu 'e laloag ne av te'is, ne seia ta 'is la ho'ạk e tinau ne mạuri. Haleluia. Ma täe ko sạsig 'is la noh, 'is la 'inea ne tinau 'eake 'e foro, la 'is la tạupir se sal ne foro, la 'is la tạupir se sal ne foro. Ne ut 13 ta 'eag tape', ne kepoi ka 'ạus tạupir se tē ne foro, ma 'ạus kop la al. Ka kepoi ka 'ạus 'ata, 'ạus la rē a'ala la ta ag ne foro, ma 'ạus täla mạur. 'On fuag het te'is, kepoi ka 'is la aoao ma tạutạupir se tē ne foro, 'is la al, 'is kal pō ra mạur ta, 'is kal pō ra hạiasoagat ne ia pa 'es la rē a'sok se 'isa, 'is kal pō ra mạur se 'es gata'ag ne tore ma ia. Ka kepoi ka 'is la aoao la la' 'e sal fak'at 'on 'Ạitu Jisu Karisto, ma täe, puk ta 'ea mai se 'is, 'is täla pō'ia mạuri. Ne 'ata täla hạiasoagan 'is. Ma täla a'ne'ne'ạkia 'os mạuri. Ma 'is täla pō'ia 'atakoag ne mạuri ne ia nā vạhia se 'isa, la mou se 'isa. Te'is ko sạsig. Tapen? 'Is la la' 'e sal fak'ata, ne 'is la la' 'e sal fakforo? 'Is la ạf se sal fakforo, ne 'is la ạf se sal fak'ata? 'Is kop la hilia 'e laloag ne av he te'is. Ne sal rua 'i, sal tes ta 'is la tạutạupir sin? Sal tes ta nonoj la 'is la hilia, ma ho'ạkia tinau ne 'os mạuri sin? Haleluia. Te'is ko sạsig mua la vạhia 'os rēsoni 'e laloag ne av te'is. Amnȧk he rua ne terse 'e ta av het ne leum mua la pō la rak'ạki se 'ạusa. Ka 'on 'i 'e reko av het luạkia ma 'is la vạhia 'os garue 'e laloag ne av he te'is. 'Os tinau ne mạuri. Tapen ko sạsig? Gou kat 'inea ra ne tes ta 'äe a'häe, gou kat 'inea ra ne tes ta 'ou amnạki, ma 'ou hea'hea', ma 'ou pa 'ese, gou kat pō ra la rē ta tē, 'äe 'esea het la pō la rē 'e tē te'is la sokoan se 'ou mạuri. 'Ou a'häe la mou se 'ata, ne 'ou a'häe la mou se foro. Kepoi ka 'ou a'häe la mou se 'ata, 'äe täla pō'ia mạuri, ma pō'ia amnạkit, ma hea'hea't ne 'Ạitu rē vạhia la mou se 'äea. Ka kepoi ka 'äe hil foro, ma ala täla leum se 'äea. 'Äe täla sousou'ia 'e 'Ạitu. 'Äe ta kal pō ra la rē ta tē la lelei ka pumua 'e mua 'on 'Ạitu. Tē ne 'ou garue, ma tē ne 'ou amnạki, ma tē ne 'ou monē ne, tē ne 'äe pō la rē ma a'soko, iạ kal pō ra la tē leleit 'e mua 'on 'Ạitu. Pō 'e tese, pō 'e te' ne tē hün kikia se foro. Ka kepoi ka te' ne tē ne 'äe rē, garue ne rē 'e laloag ne rȧn te'isi, hün se fak'ata, hün se sal 'on 'Ạitu, ma kolori'ạkia 'Ạitu, 'Ạitu täla ạlalum'ạkia. Ma 'ou mạuri, täla iạ ạlalum'ạkia. Ma 'Ạitu täla ma 'äe 'e te' ne av tūtū 'atakoa. A'vạhi 'e fäeag ne puk te'is leum 'e Marag ta, väe 7 ta ma ut 13 'eag tape': A'häe se te' ne tē ne 'Ạitu a'sok vạhia. Ka iạ la pō tapen la lē'et la a'nonojoa ta tēet ne 'Ạitu a'feia? Ka la pō tapen la 'is la a'nonojoa tēet ne 'Ạitu a'fei vạhia? Tapen, ko sạsig? Tapen, ko kạinag? 'Is la se ofia tēet ne kat nonoj ra, tēet ne kat aire. 'Is la ofia se tēet ne aire. Tē ne 'ata, iạ ta tē aire. Iạ ta tē ne 'Ạitu hea'hea'. Iạ ta tē ne 'äe ma 'Ạitu 'e 'on rerege. Tē ne foro, iạ tē se lelei. Iạ tē ne 'is sousou ia 'e 'Ạitu. Iạ tē ne 'is kat mou ra se 'Ạitu. 'Ạitu hanis pạu 'e 'isa, 'Ạitu nā se 'isa av ta 'is la a'fại se 'on fäega. Ka kepoi ka 'is kat pilif ra se Jisu Karisto, ma 'is noh ma kikia 'e sisi, 'is kat pō ra la sur se pure'ag 'on 'Ạitu. Te' ne tē 'i kal pō la sok vavhiạn se 'os mạuri. Fürmaria kal pō la leum se 'isa. Hạiasoag 'on 'Ạitu ne hanis pạu se 'isa kal pō la rak'ạki se 'isa. 'E reko tese? 'E reko 'is hil vạhia 'os mạuri la 'is la fū 'e sisi. Ka kepoi ka 'is hilia Karisto ta, Jisu Karisto, iạ ne 'os nonoj la 'is la hoa'kia tinau ne 'os mạuri se iạ. Iạ täla nā se 'isa nonojo. Haleluia. Ma te' ne sal tūtū ne tiạpol ta, ma te' ne sal tūtū ne Satan ta, ma amnȧk se lelei ne famori 'on rerege la a'sok se 'ou mạuri kal pō ra la sok. 'E reko tese? 'E reko Jisu Karisto ma 'äe. Iạ täla a'nonojo 'ou mạuri. Iạ täla hoa'hoa' 'ou mạuri 'e te' ne sal tūtū, ma te' ne amnȧk tūtū ne fir ta pa 'es la sok se 'äe. Iạ ma 'äe, ma sei täla pō la agại 'e 'äe, ma sei täla pō la? Haleluia. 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 La pō la rē ta tē se 'äe, kepoi 'Ạitu ma 'äe? Te'is, ko sạsig, 'Ạitu la hanis la sok se 'ou mạuri, ta sal hoi'ạki ma sal het se 'ou mạuri. Rak'ạki se 'äe 'e laloag ne terạni te'i la 'äe la hilia ut fak'at 'on 'Ạitu, ma ho'ạkia 'ou mạuri se sal ta'ag. 'E reko hanis fūmouet ma tē fūmouet ne 'Ạitu rē vạhia se 'os mạuri. Haleluia. 'E laloag ne av te'isi, 'äe ta 'on 'ou hil tē ta. Kepoi ka 'äe hil la Jisu Karisto la hoa'kia te' ne tē tūtū, reko hanisit ma amnạkit ne iạ rē vạhia se 'ou mạuri la 'on'on, ma 'äe la räe 'e terạni te'i fürmaria, ma hoi puag, ma fürmaria, ma tē lelei ne 'Ạitu Jesus ma 'es se 'äea, täla sokoan se 'ou mạuri. Iạ täla a'nonojo te' ne tē feifei ne fir ta nā la mou se 'äe, 'Ạitu la a'nonojo te' ne tē 'i, 'Ạitu täla ma 'äe, ma la hạiasoagan 'äe. Ma ạlalum'ạkia 'ou mạuri, la 'äe la hoi puaga ma tē lelei ne iạ amnȧk sin se 'ou mạuri. Te'is, ko sạsig, 'Ạitu la hanis ma nā se 'äea sal ta ma amnȧk ta se 'äea, la 'äe la rē 'e laloag ne av te'isi. La 'äe la se pō la hoa' hu e ke 'ou mạuri.